Temeim arogopurtem, Tsüngremer mapang tajung asoshi maneni tenüngsang agütsür. Parakaleo nung ano asenoki maneni tangazükba ka, tajung mesüba ka, yangi asenok ajak shilem kaka lir ta züngzünga angatsü asoshi, reprangtsü asoshi ni mepishir. Ni tanü tula ka semer aruba ya, Aor lanur kati design asüba. Aser pai pur ateta yangluba. Aser ni tanü iba ya pela süda, pa dang nungi alir külen, aji semer nenok dang pei sasa nokdaktetba lanur, iba indang jembitsü asoshi, ano maneni nenok den nokdaka lir. Pei sasa nokdaktetba lanur. Iba nokdaktetba nung ya, business tapu aika aliba nungji, nai kechi shimer, ibaji kanga dang tongtibang asütsü. Ken mapang ka nung, yimtsüng ka nung, takar kati taxi ali. Aser iba taxi jagi pa ane kusha tuli arulita, chila jagi tuli arulita, inyakba nung, pa rongsen jenti benden. Yimertemi pa rongsen bendenbaji ngur, yimertem takar ta shiagibo ajaki gari kaka ali. Aser karbo apua ali. Kechiba sürbangla sen jenti arur südo. Saka kodang par yimerji timba kati taxiji ali, parnok ajak loss aji. Tangar tajangzük angur ta aser na ibaji arshia aorbangla, nenok ajak takoksa ajurutsü, tajangzük mangutsü. Anungji nai kechi business shimer, ibaji kanga shisaka shimtsü tenüngdaktsü. Tanabuba, pei sasa nokdaktetdi sürbangla, rongsen bushiba nung shilem agidi sürbangla, nai business ka tenzüka yur tsümar ka mena yur sürbangla, iba nungjibo na tajangzük mangutsü aji. Aser onok ya yangjibo maliner aji. Ne sasa meranga inyakba nungji dang onoka arua shilem aginer aser onok ya yangji aliner aji. Aser na kodang iba nungji na tendir na ya sen koda arur koda aor koma inyaktsü ibaji meteta yur aji. Anungji kodang business tenzükdir ne sasa inyaktsübaji tongtibangba. Customer yimya. Customer yimya, talisa Aortem, Naga nungertem yimya bangabangla. Customer yagibo pa kechi shiner, jembiner aji jembitsü, saka nabo tayokerji, nabo business walaji, nabo shitaka ta bilemaka, ajakbo mejembitsüla. Nai kodang jembidir, nai kodang langzüdir, ne dokan nung jagi mali liasü aji. Ne dang shishilemba mesü liasütsü. Pa tuluba, pa temaba, aser pai mulungba nung pai jembitsü, pa jembinütsü jembitsü saka nai ajemalu dang aji angar teinyaktsü inyaktsü ta asürbangla, na ne sasa nokdaktetba nungji, na tajangzük angutsü, aser temoatsü angutsü. Pezübuba, customertem, ne dangi arurtemji, pei ki dangi aotsü. Asenokbo ya, advertisement jaka aika mali, paper aika mali, mesüra bangla internet media nung asenoki mamshir. Saka, kiyonger kidanger dang, Hey, temba, oya, onü, adong, nibo iba dokan nung aliba kanga dang talangasa, par den shishilemaba ya tajunga, chiyungtsü tajung dang benarer, par dang aliba to tera talangba ta. Kodang tebang jagi kiyonger kidanger, kibok sem nung jembi tenzükdir, na atemaji advertisement agimer. Anungji ne dangi aruba pur shiaji, nai junga tenzüka bangla item jagi advertise saotsü ta nai ne mulungjang nung bilema, na pei sasa nokdaktetba nungji, nai shilem agitsü tenüngdaktsü. Tapu aika lir, saka ni metetba kar nenok den ibaji lemsateper. Talitsüpurtem, tali Aortem dang, ni ya shiner, Aortem ya, first generation business walatem lir. Anungji, tsümari ashioktsüba amajibo, Aortemibo na mashioktsütettsü. Ni nenok dang shidi. Tatishizüka, tsümari sen noklang ka meshibaji, nai jembia jembia aor, moi kini to 20 bara loi, 30 bara dibi, 40 bara lobi ta nai bargain sa, naiji toktepa jembir na alitsü. Kecha masür ta aser ne dang sen rokrai ayoktsü. Aser, iba jagi joko naji joko, lija liyongba nung na jangar tatemba, nai tajungba aliteter. Paibo kanga junga shishira. Laibo tsümar den toktepa jembir talangba ya aliteter. Pa nem alidakjang, la nem alidakjang, pa nir wang ta asenoki jembir, aser aji asenok nem madanger, asenoki süteter ama jembir. Saka tsümar den junga jembiteta, nai jenjang talangba agi alibaji, na tepelatsübo masü. Yangji takoksa tuluka lir. Ne sülen shiba arudir pa dangji sen tera tur meshitsü, aser tera tur ayoktsü. Anungji nai magütsüba sendo, ne sülen aruba nisungba dang nungjagi mishitsü aji. Tsümari asenok ashiyoktsübaji bilemdanga, kodanga tsümar takoksa malir. Parnoki takoksa nung kodanga mayoker. Dimapur nung market, tokan aika dang lir, aser yangi Mokokchung Dimapur nung ya alua shishir. Tsümartemi, Mokokchungburi Nagamese jembiba, Kohimaburi Nagamese jembiba, aser Dimapur nung alirtemi Nagamese jembiba ajakji ya Dimapur, Mokokchung, Kohima ta parnoki o jembiba nungji angateta toker. Anungji Kohimaburi sen 700 agi aliba oset kaji parnok aji bargain sürang liro. Dimapur nung aliribo sen 300 agi alitsü. Aser aji takoktsü, yamaji aser aji. Aser kodang ibaji bushi yonga odir, shitakba rate jibo sen 350 ji ka adoker ji. Mesüra 400 ji ka adoktsü. Nedang 300 agi ayoker, nai jabardasti agi merenshi alirji, Dimapurbur. Anungji Kohimabur aludang ibaji make up asü, Mokokchungbur aludang ibaji make up asü. Anungji tera tur mishitsü, aser jenjangji 700 jagi agütsür bangla, parnok asenok dang nungi magiba senji, tangar dang nungi mishia agir. Shishilemba yagi alima ajungketba nung shilem agir. Naga nunger takar mainer saka tsümar jateta adoker, takartem ya jateta adoker. Shiba rongsen agi ainer, shiba rongsen agi takar akümer, asenok ajaki ken bilemdangdi. Tatishitsü. Ki asüba nung, ita ama, cement, balu ama, iron rod ama, wiring ama, yamala asenoki alitsüsa akümer. Ni nenok dang shiner, yimli bilema asenoki dang, ita saka, balu saka, ajakji tsümar dang nungi shishiaka, kabo, item ajak nung kabo. Tatishitsü agi, electrical wiring ji danga, Naga nunger tokan nungi dang shishidi, ta nai mulung teter bangla, nai Naga nunger ka takar kümdaktsür aji. Aor janu dang nungi shishidi süra bangla, Aor janubaji nai takar kümdaktsür aji. Yamalaji, oda mete semonga kecha masür ta, asenoki aotsür Aor Naga nunger dang nungi shishilemba tenzükdi süra bangla, lanur takar akümba nung, peisasa nokdaktetba nung, asenoki shilem agir asütsü. Aor nem sen ka talila agütsübaji, Naga nunger nem sen ka talila agütsübaji agi, asen lima ajungketba nung shilem agir. Lokti nem külem agütsütsü akok, saka par kibong chiyongtsü aliba nung, lija liyongba nung, par kibong jala jabaso nüngdakba nung, parnoki iba rongsenji amshitsü. Anungji tangar dang koa ta südang nungbo, meranga inyakba tajangzük jagi par kibong ajungkettsü. Asenokbo ya asen lima o. Asenok yangi alitsü. Saka tsümartem business wala yabo na, asenoki malira bangla, parnok business-i raksadoktsü. Parnok business-i raksadokra bangla, parnok yangi malitsü, kechi sü yangi alitsü. Kong tajung angur, kong jenjang tajungba angur, ibaji bushia parnok ya aotsü. Anungji aseni asen nüburtem den jembitsüba aser lija liyongtsüba jagi, iba jagi asen kin ajungketba nung shilem agitsü, aser lanur nokdaktetba nung shilem agitsü ta ni asenok dang shiner. Na ya aser ni ya kechi bilemer? Tatishitsü agi, government nung aser arogo nung, construction, building yangluba nung asenoki sen aika indoker. Aor ajaki, Naga nunger ajaki, aotsür Aor dak dang shishidi süra bangla, parnok den shishilemba jagi di süra bangla, MLA 60 jagi kaka den danga shishi nunga, nisung 60 takar kümdaktsür masü nungji. Arogotemi agia, Sema, Lotha, Angami, Ao ajak jagia yamaji inyakra bangla, koika takar kümdaktsütettsü aji. Asenoki itemji ken bilemdangdi arung. Aser yamaji inyaktsü, takoktsü asü masü, inyaktettsü asü masü, ibaji ken bilemdangdi arung. Laishiba tukong ka ni yamai azünger. Abijemtsü Shin 29, tukong 17. Ne jabaso medong shiang, aser pai ne nem anisüngzük agütsütsü. Hao, pai ne mulung nung tepela agütsütsü. Temeimbatem, asen jala jabaso, peisasa nokdaktetba nung meranga inyaktsü merangdang, asenok ajaki ajung mesüa, sayubentsü tajung agüja, tasüidakja, tashidakja, parnok ajung mesüdi arung, nokdakdaktsüdi arung, iba tajang, iba temoatsüji, asen aru kodang masü, saka asen lima asü, asen lima temoatsü asü. Iba tangatetba nung, asenoki iba Parakaleo episode ya temtsür. Tsüngremi asenok ajak maneni moajang.